We welcome you to come and reign. Na nesi da apak na da ebeitor Karamoja aisiteteun ka aijaun Yesu Kristo kotoma otauon kec kwape Ekatajaran, ka da ineritotor ecokok. Ka ikitupit adwar etait ŋina edwarit Akuj alotooma Uganda atamar ebe ekaru logo eyakaun ekisikwaruno, eyakaun etic ka Akuj iyatakin alotooma apedori na ke Etau a ŋolo Asegan. Ikilimokinitai atamar ebe toŋaren kus itai ido kijau, toŋaren ŋuna ka Akuj ŋuna. Anu da alemar amuton na da eyaŋauti asurupusitan, isis jai iso etodun Ebaibuli kwape ebuku, kwape epir, kwape aica na da epedori aijulakin abois na Karamoja na. Revive Karamoja, to revive Moroto, and that is the prayer we are having, and we are launching it today officially here in Baptist Church. That we should live a repentant life, because the Bible says in Romans chapter 6 verse 23, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord." So I urge all of you to repent and more so to receive Jesus Christ as your Lord and personal Savior. Ido Karamoja nesi da etere ikina keda atiokusio nu ipu noi nu imodaritos aijolojolo kotoma okuse lo, ikwamin, ibakoro, eteŋe, ido ne etiono kere nesi da aiyarito ka akoko na da eroŋ inyiko itakonye anu da imudun lu da eroŋ edepanara kotoma akanin nu da Ikaramoja. Pastor Emmanuel Gizamba lo da erai ecokon loka Chrisco Church nesi da iyounit ebe kotoma ailipasinei bon ebuni aipuc aboŋun ne Karamoja. Today we are also praying according to what was prophesied by Joel, that in the last days God will pour the Holy Spirit upon all flesh. So we have said, as watchmen of Karamoja, we are saying, Lord, pour the Holy Spirit upon Karamoja as well. We want to see Karamoja revived, Karamoja changed. We want to see righteousness, and we want to see the love of God prevail. Ailipasinei nu nesi da etolosi kotoma Moroto Baptist Church. Godfred Eyoku, TV East, Moroto.